Droe ureueng Aceh. Tapi dumnan ka nanggroe pangpo, dumnan ka nanggroe rusak, dumnan ka nanggroe reuloh, geutanyoe tapeureumeuen tan. Generasi-generasi geutanyoe ka geupiet sabé rata sagoe. Meuribèe ureueng ka reuloh gara-gara peukara nyan. Geutanyoe mantong takira nyoe hana kheueh hal sepele. Malah meunyoe na aneuk-aneuk muda geutanyoe nyang ka keunong sabé, geutanyoe peujiôh. Seharusnya geutanyoe cok, geutanyoe rangkul awak nyoe, geutanyoe peuseulamat ureueng nyoe, tarehab awak nyoe. Karena le yang abai deungon situasi nyoe, maka penting Pintu Hijrah nyoe hadir di Aceh nyoe. Penting Pintu Hijrah nyoe, ureueng-ureueng lagèe droeneuh nyoe, meusaboh mandum, meusapat bak saboh teumpat lagèe nyoe rupa, untuk tamusyawarah, tamufakat kiban cara tapeuseulamat aneuk bangsa nyoe. Aceh nyoe dithèe jameun, dithèe bak donya, dithèe karena hebat jih, dithèe karena além ureueng-ureueng jih, dithèe karena kuat cara piké, batén, dan kuat iman jih. Ukeue meunyoe lagèe nyan rupa, Aceh nyoe akan dithèe deungon rusak jih, dithèe deungon ureueng bakai jih, dithèe deungon ureueng ego jih, dithèe deungon ureueng nyang teumeupaké sesama droe teuh. Maka meusabab nyan, meutameudong bak kalimat hubbul watan minal iman, cinta keu nanggroe bagian dari iman. Maka mesti geutanyoe piké bak droe keudroe, na kheueh iman teuh mantong. Peue na mantong iman lam dada teuh, nyang tabuktikan deungon cinta bak nanggroe nyoe? Geutanyoe nyang gohlom teupèh aneuk droe teuh, gohlom takira peukara nyoe rusak. Meunyoe gohlom keunong keuluarga droe teuh, gohlom tapeugah atra nyoe brat. Meunyoe ka keunong, baru tapeugah brat. Man ci tanyong bak droe keudroe lom. Peue meunoe cara geudidik lé nèk-nèk deungon jameun? Hana. Ureueng jameun bèk ilèe lam peukara yang lagèe nyoe rupa, lam hai rumoh mantong, meunyoe na tetangga yang belum na rumoh, maka geubangun secara sama-sama, geumeugotong royong untuk meubangun nyan. Uroe nyoe geutanyoe ka korban ureueng samping rumoh pun taanggap biasa mantong. Nyan dum tingkat rasa sosial geutanyoe yang ka lipéh that.